On leû n'aveût qui l' pê so lès-orèyes, tél'mint lès tchins èstît bone gåre. I rèsconteûre ine fèye on tchin dogue dès pus bês, crås come ine lote, qu'èsteût foû di s' vôye par azård. L'acoyî, ènnè fé dès cwårtîs, compére Leû l'åreût fêt voltî. Mins i faléve livrer batèye, èt Monsieû l' tchin èsteût d'ine tèye a s' poleûr disfinde ardimint. Li leû don l'arinne ognèssemint, lî fêt di s' mî complimints so s' bèle santé èt so s' bon êr. I n' tint qu'a vos portant, mènhêr, d'èsse crås èt gros come mi, lî rèspond so l' côp l' tchin. Cwitez lès bwès, vos frez fwért bin, vos vikez come on mizèråbe, pouyeûs, rogneûs, pèlé, minåbe, èt vosse mèstî c'èst d' mori d' fin. Rin assûré, nin 'ne bone eûrêye, i fåt qu' vos v' batésse po 'ne tchîtchêye. Sûvez-m' èt fez come mi, vos v's-ènnè trouv'rez bin. Li leû lî d'mande: Mins qui fåt-i qu'on fêsse? Cåzî rin, rèspond l' tchin. Kitchèssî lès bribeûs, lès sôrotîs èt lès pôves gueûs, flater lès gåy moussîs èt complêre a nosse mêsse. Po çoula vos-årez ine plèce cèlèsse, èt vos v' ragostirez di tot çou qu'i gn-a d' bon, ohês d' djigot èt crus d' djambon, sins compter traze èt traze carèsses. Li coûr plin èt plorant cåzî d' binåhisté, li leû contéve dèdja so tote djôye èt liyèsse. Tot d'on côp, i veût l' tchin qu'aveût l' hatrê pèlé. Qu'èst-ce çoula? lî dist-i. Rin. Qwè, rin? Ine mizére. Èt co? Èst-on curieûs! Mutwèt èst-ce li golé qui dj' so loyî avou li cåze di tot l' mistére. Loyî? dit l' leû. Insi vos n' corez nin ousqui vos volez? Nin tofér, mins qu'èst-ce qui ça fêt? Qu'èst-ce qui ça fêt? Por mi ça fêt si bin qui d' tos vos glots bokèts dji n' donreû nin co 'ne djèye. Mi lîbèrté! Sins lèy, dji r'nake so tos lès sots. Ça dit, compére li leû si såve èt coûrt èco.